Kamin hi ahile Chen Kong Sen ahin, ahinla nangho in Jackie Chan tin neihe uvin ahi. Abang khat in Yeon Lo, ka upa tin jong eikou ji uvin ahi. Kei thanop nom chu ahile martial arts, actor, director, producer, screenwriter, stunt director, action, choreographer, singer jong kahi in ahi. Ka thilbol tama chu na. Aphe e ahile tu ahin keima life story, kahinkho thusim ho nangaisah tauving kate. Keima kapen kum hi ahile 7 April 1954, Hong Kong, China mun a hin kana pengin ahi. Kum phabep pi jou ahin kapa le kanu toh kei hi Australia a um dingin kana che tauvin ahi. Hiche laitah chun kapa hi America Embassy a head cook khat ana hi in, ama bu le ama hon thilbol ji ho chu kana vet nom ji lheh jengin ahi. Chule school kitup tah khat in jong eina kaisah in, ahinla school chun ka fail fail jing jin ahile kapa hin Hong Kong a che kit dingin len ticket eilah pen Hong Kong lang chu eina jotsah in, Hong Kong mun a chun school kai kit dingin boarding a hin eina koi tauvin ahi. Ahinla kei chu lekha sim lang a hin kalung alut pon, kei lunglutna chu ahile martial arts chule lasa thil dang dang ho kana sei ho hiche ho chu kana lunglutna khat chu ana hi in ahi. Lekha sim nom louva kana um ji jeh chun kaloi ho toh kakihou lim lim ji uvin ahile film tho ding lang sang hi kalung ahung lut tan, hiche phat chun The Love Eterne chule Come Drink With Me kiti ho film ho a hin na kahin tong pan tan, kana jao pan tan ahi. Hitia film ho a kahung jao jao phat chun kei jong martial art black belt hi ding kahin tup tan, karate, judo, taekwondo kiti ho hi kahung kichuh pan tan, kahung kijil pan tan ahi. Chapang cha lekha sim louva hiche ho a kana lut chu kagel in ahile aphamo lheh jeng tan. Hiche laitah chun kanu le kapa hi Australia in aum in, kachangseh in Hong Kong in kaum in ahi. Kaloi kagol kakivoppi ho chu mi that mi chom, mi gucha, ju ne lou ne, number 4 ne ngen chu ahiuvin. Hiche ho chun kei jong chu hiche ho ne ding chun eipuilut deh deh jeng jiuvin. Phat chan kagel jin ahile kapa koma kana sei, kana kitepna chu ahile ju ahi a khamna thei nisa ho a kona kakiven doh ding, kaneh lou ding hi kana kitepna khat chu ana hi in ahi. Hiche jeh chun kakivoppi kaloi ho ijat in khamna a eipuilut got vang a chun kana lut pon ahi. Phat le ni kum le lha ahung chal chal in ahile kum 16 kahung hi a hin film ho lah a bystander bol ji ho hiche ho a hin na kahin tong tan ahi. Hiche laitah chun Bruce Lee film thona Enter the Dragon kiti film a kho jaosah ding hi eiti tauvin ahile, kei jong chun kagel in ahile Bruce Lee toh film tho khom ding chu katha anom in kakipah lheh jeng in hiche film a chun kana jao in ahi. Phat ache che in 1973 kum a hin keiman jong keima chamtah in film khat hi kahin tho tan. Ahinla hiche film chu ana hit jou tapon, kalung ana lheh jeng in ahi. Hiche laitah chun cha bol ding kanei pon, kalunggel nop lou toh hiti chun hinkho hi kana mang in ahi. Ka film tho masat pen pa ana hit jou lou jeh chun asum lo ana hoi tapon. Hiche phat chun ken jong adult film khat hi kana tho in, hiche a vang chun fighting imacha ho hi ana um pon ahi. 1976 kum chun Dickson College mun khat hin admission kana kibol in, chuti louva construction ho a hin na kahin tong in ahi. Hiche a kana tohkhompi pa, hiche pa min chu Jack ahi in, Jack chun kamin ngeitah a Little Jack tin eikou jin ahi. Chomkhat jou chun Jackie tin eihin kou kit in, hiche a kon chun kamin chu Chen Kong Sen a kon chun Jackie Chan tin ahung doh tan ahi. Nikhat hi keihon jong na katong uvin ahile, kana toh nau chun letter khat hi ahung tan, hiche lekha chu kaven ahile, film khat tho dinga offer eihin peh u chu ana hi tan ahi. Hiche kamu chun katha anom behseh jeng in kei jong chu film tho dingin kana che tan, film khat hi kana tho tan ahi. Hiche film katho jong chu alap kit tapon, ahit kit tapon. Ahinla kei chu film sunga thil neocha cha stunt ho bol theina neo neo kana nei ji jeh chun film ho a eina la kit ji uvin ahi. 1978 kum hi ahung hi kit tan, hiche kum chun Snake in the Eagle's Shadow kiti film khat hi kana tho kit tan ahile, hiche film kathona chun director pa chun natei tah in nachihna, nathepna, nahetna chu mangcha in tin eiseijin, kei jong chun keima deilam tah chun kung fu ahi a, ima jouse chu kadei tah in kahin bol tan ahile, hiche film chu ahung hit tan ahi. Hiche film hi film kahin thona lah a ahung hit pen chu ahitan. Ahi chu kei chu kung fu them ahilou ahile comedy them kana hi jeh chun, film ho a aneo neo a jao ding chun eina dei lheh jing jiuvin, hiche jeh chun film thona ding phat hi kana nei jin, kana mu jin ahi. Hiche jou a chun Drunken Master, Spiritual kiti ho hi kana tho in ahile, kahung lolhing lheh jeng tan ahi. 1981 kum chun Hollywood in kahung lut in film khat hi katho kit in ahile, hiche chun kahung kisumo tan, keima tah chu kakigel in, ipi hile kathilbol hi kibol jom jing hen lang, Itobang hahsatna boina kitoh jongle kibol jom jing le ajona tengle lolhinna kahin kimu thotho nante ti katahsan jeh chun Hong Kong cinema chu kana dei lhen jengin, hiti chun na hi lunglha lou hel in kana tong tan ahi. Ka film tho ho ahung hit hit phat na chun Hong Kong a mi um jouse jong chun eihin hegam tauvin, mun chom a kona Hong Kong ijot jongle Hong Kong a um mi ho chun eihet jeh uva chun eingaisang lheh jeng uvin, eikipapi lheh jeng uvin, kei ding jong chun hinkho hi anom lheh jeng tan ahi. Phat chomkhat jouvin ken jong The Young Master kiti film khat hi kahin tho kit tan ahile, hiche film a lunggel nopmona neo neo ana um vang chun ahit lheh jeng tan, China gam sunga kung fu them pen in kahung umdoh tan ahi. Chule nanghon jong TV a neina vet ji teng leu, kei hi inchunga kakithol lele jina ahiloule hoilai lai ham kakichop lele jina ho khu atah atah ahin, hiche hi kaha panna jal chu ahin ahi. Hicho film katho a chun jingkah pung li hile katho jin, katho a kon chun kung fu ho katho jin, hiti chun kakisunem in, pan nasatah in kana la jin ahi. Keima lunggel a hin ka film tho ho hi ave jousen athanoppi diu, avet nom diu ti kana dei jeh chun pan nasatah in kana la in, ahinlah hiche ho chu kei dinga kichat umtah chu ana hi in ahi. Ahi jong chu ka film tho ho nalah a hi ka bil ahi a, ka nahkoi ahi a, ka khutpah, ka tahsa ho hi kakisuhkhah na lou chu ana umpon. Ahinlah ka lungtup ka molsona dinga chun pan nasatah in kana la in ahi. Gah het dinga Armour of God kiti film kana tho a chun insang tah khat a kona hin kana kile lheh in, hichea chu athi dingin kana kigel tan, ahinlah athisa hung tho kit dan in kana damdoh kit in ahi. Hichu chu kei dinga a danger pen, tijat umna pen chu ana hitan ahi. Nang jong kei bangin lunggel nei jin lang, film hin tho in lang, hitia hin kisuhkhahna tobang hin nei tale chun film tho in na ngai jeng tadem, ahilou ahile ka thilbol hi lolhinpi nge tia nakigel in napang kut kut jeng dem? Comment a nahin sei dingin kahin temi. Film thona hoa kahitna pen chu ahile stunt bol hi ahin, hiche stunt bol hi mi koi poupou in ana bol ji lou chu ahin, hiche ka thilbol kichat umna tahtah ho hi world record book in ana jihlut tauvin ahi. Phat chomkhat jouva hin Hollywood langa hin offer kahin mu kit tan, hichea chu Rush Hour kiti film khat hi tho ding ahin, hiche film chu Chris Tucker toh thokhom ding chu kahung hitan ahi. Hiche Chris Tucker toh kahin thokhom ding chu katha anom lheh jengin, kei jong chun kipah tah chun Chris Tucker chu kahin thokhompi tan ahile, hiche Rush Hour film kahin tho hon chu ahung hit lheh jeng tan ahi. Phat ache chen ahile 2002 kum hi ahung hitan, hiche kuma jong chun The Tuxedo le The Medallion kiti hi kahin tho kit in ahi. Hicho film katho chu anom lheh jengin, ahinlah kei jong chun keima a kona film katho nom tah jeh chun keima a kon hin kahin tho tan, New Police Story, The Myth, Rob-B-Hood kiti ho hi kahin tho in ahile anom thei lheh jengin, sum jong maimai hi kahin mu tapon ahi. Adeh a sum kaha muna chu ahile The Spy Next Door ahin, The Karate Kid kahin tho jong hi nom kasa lheh jengin ahi. Phat ache chen India lang ho actor khat hitoh film kahin thokhom tan, a film min chu Kung Fu Yoga ahin, hiche film hi ahit lheh jengin, hiche film a jong hin sum kaha mu lheh jengin ahi. Chule Kung Fu Panda a-o jong hu kei o ahin. Hitia animation ho debate kibol jong hi anopna tah khat jong aumin ahi. Alangkhat a awards jong hi kana mun, khat hi ahile India a kona awards eipeh u chu ahin. Chule khat hi film industry a kona eipeh u chu ahin, hiche teni hi kahinkho a kasuhmil theilou ding chu ahitan ahi. Kakipah lheh jengin, katha jong anom lheh jengin ahi. Alangkhat a kakipahna pipen chu ahile, ka fans hi adim adon in aum jengin, amahon ka film tho avet nauva athanop u, avet nom nau, akipa nau khu kei dinga ka awards lenpen chu ahitan ahi. Alangkhat a kei hi kaneo a pat la gut mi chu kana hin, la kahin sasa in ahile, tuni chan a hin album 20 lang hi release kana boldoh tan ahi. Chule leiset pumpi a hin jat hi atam lheh jengin, ken jong pao kana kijilin, jat tamtah pi pao hi kana hetan. Hiche kahet jeh chun, jat dang ho koma kache jongle abai lheh jengin, amahon jong apao kahet jeh chun eingaisang lheh jeng uvin, kei ding jong chun kitilkhouna le kipah le thanopna chun kahinkho chu ajui jin ahi. Hiche jeh chun, jat dang pao ho nangho jong kichu uvin lang, ajat lah amaho lah chun galha leu chun anopna tah khat nahet diu ahi. Hichan hi ka life story kaseina chu ahitan, tua hin ka personal life ana ngai kit u hite. Achesa 1982 kum chun ji kana neiyin, kajinu min hi Joan Lin ahin, ama hi Taiwanese actress khat chu ana hin ahi. Hiche kum mama chun cha khat hi kana nei lhonin, kacha lhon chu pasal ahin, amin hi Jaycee Chan ahin, tua hin ama hi actor le singer khat hi ahitan ahi. Kachapa kahilna thupipen chu ahile, khamnathei nisa hoa akichep lou ding hin kana hahilin ahi. Hiche laitah chun kei chu China gamsunga anti-drugs goodwill ambassador khat kana hin, katoh thupipen chu ahile, gamsunga khamna toh kilhakang thei talou, overdose ho chu khamna toh akilhakang theina dinga natong khat chu kana hin ahi. Kum tampi ache jou ahin, nikhat hi kalu ahung satan ahi. Ajeh chu kachapa hi kum get ahitan. Hiche chun police hon khamnathei apoh jeh a ahin matna chu ahung hitan ahi. Hiche thu kahetna chun, kachapan hitia khamna ho apoh lele ding, khamna aneh ding chu katahsan mongmong pon, ahinla ama ahung vale thei ahilouleh themkhat ahung chih thei a kona chu khamna ana neh chu ana hitan ahi. Hiche nikho chun kachapa ahivang chun kahuhdoh pon, lha thum hi jail in a hin police hon akoi uvin, hiche lha thum sunga chun kei jong ina kona apam lang pot lou chun, jachatah in insunga chun kakikulkhup tan ahi. Ajeh chu kei eihe, ka fans adimset jeng ahin, hitia kachapa khamna a akichep ding chu kanop lou jeh a kana hil chu ahin, seingai louva hitia ana kichep teitei chu jachatna dim kahitai. Phat chomkhat jouvin kachapa khel ahin ken mipi lah a hin ngaidam kakithum tan ahi. Ajeh chu kachapa in kei masanga a itia khamna kaneh lou ding ahi tia ana kitep chu ahin, hitia mipi hetna khamna a ahung kimatdoh ahitah jeh chun kei dinga jachat aum lheh jengin, ahinla upai dang aum lou jeh chun mipi masanga chun ngaidam kana kithumin ahi. 2013 kum chun Mike na hin hiti hin kana phong tai. Kathi nung tengle kasum sese hi charity in pedoh jeng inge, kachapa hin sum ama khut a akilo a kivah ding ahi tin ana phongdoh in ahi. Achesa 1999 kum chun Miss Asia kiti numei khat hitoh kana kiloi uvin ahile hichenu chu ahung pregnant tan ahi. Numeinu jong chun a pregnant phat na chun, nachanu ham ahilouleh nachapa ham hitoh keini changseh bou kaum lhon ding hitam tin ana seijin ahi. Aman jong agelin ahile, kicheng louva hitia acha chutoh anumeinu akikhoukha lhon ding chu alainat behseh jengin ngaidam akithumin ahi. Aman jong abolkhel hi chu akihetnin akisih lheh jengin, Aman aseina chun, mihem hina koiham suhkhel bolkhel neilou ding. Normal mihem ho chu suhkhel bolkhel ijat nei jongle insung kho le veng in bou ahe in, ahinla celebrity ho hi insung kho le veng keuseh hilouva, muntin gamtina mihon ahe uve ti hi aphongdoh in, akisih lheh jengin ahi. Jackie Chan hi Goodwill Ambassador of UNICEF khat ahi in, hiche chun ama hin ganhing lang hen lang, mihem lang, agenthei avai ho, ahilouva le kithopina thei thei ho hi ana kithopi jin, hiche hinna ana tongin ahi. Chule gamsunga chun Jackie Chan Stuntman Association tin hospital khat jong hi ana hongin ahi. Jackie Chan hi education langa lhasam ahi jeh chun, chule gamsunga chapang agenthei school kai joulou ho chu aven ahile apuna behseh jengin aman jong school khat hi hon ding atitan, a school min chu Jackie Chan Science Center tin mivaicha school kai joulou ho kaina dingin ana hong tan ahi. Hiche tailou chun Government of Hong Kong spokesperson jong ana hi in ahi. Ama hin genthei ahahsa ho ana ha kithopi lheh jengin, chutilouva asum mu ho hi charity in ana che pehpeh jeng jin ahi. Alunggel a hin leiset a ipi ham haosatna, sum le pai ipi ding ham neilou genthei te kithopi jing ding kahi e tin, agenthei avai ho chu ana kithopi jingin, hiti chun hinkho hi amang jingin ahi. Jackie Chan in asei bena chun, kathi nung tengle tua katoh bang, kabol bang hi min hin musoh intin, hiche thilpha kabol hi kei banga min ahin bol be theina ding, ahin jui be theina ding tin agelin ahi. Chule kei banga hitobang bolnom auma, thudoh nom einei uva hile, thildang kasei lou ding ahi e. Never give up and go for your dreams, katipeh ding ahi tin aseijin ahi. Tuni nikho a Jackie Chan a life story le ama personal life story iseinau hichan hin akichai tan. Thusim apatna pat ajona chan gei ahin ngai jouse chun, Jackie Chan chu itobang mi ham, ahilouva le ama a kona kihildohna thei ipi um em ti chu nahet jeng diu ahin, hiche jeh chun eima a kona thupha midang ahiloule insung mi in ahetna bana ahet be theina diu, amu chet theina diuva hiche video hi share ina bol dinguvin, ina thotson dinguvin kahin tem uve. Tuni nikho a thusim isei u hichan hin akichai tan, thusim thah ahung kit tokah sen ana ngah jeng u hite. Thusim akichai tai.